Waalaikumsalam. Saulihai na wale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama ta ucapkan puji syukur ta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, singa mangeba ita sihat tubuh, umur tare, sahingga sama-sama ita bisa ngeta ta singa ta cintai. Sa'a, aifak ita malibu salawat alek salam mek Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singa marubah akhlak akdo mare'en manjadi akhlak singa mare'en, wi singa tarasokan lumaar ere. Singa uhormati Bapak Ibu Dewan Juri, sa'a ale-ale singa malafirkan cinta lalere. Kai maaf, uan-uan kahan o Afrika Ulia, kelai 5, tenek SD Negeri 1 Simeulue Tengah. Ale-ale, oi. Ale-ale. Kita punya kawan curitong o ya? Ngawila judul curitong o ya? Judul curitong o ya Malin Kundang, anak singa durhaka. Masa hangkong ete, ngalai ek Sumatera Barat, alek sao luma. Ek bahak luma ya alek daro atan. Mesa mak ne, mesa anak ne. Kahan mak ne ya Mande Rubayah. Eta ya kahan mak ne ya. Kahan anak ne ya Malin Kundang. Eta ya kahan anak ne ya, Malin Kundang. Ayah ne Malin ya, ganang ya faul. Malin, anak saya menjadi anak saya sedih. Sa'a dua tahun. Ama, umur mangahan sahi. Kira ulen sampai ala kadang memang. Kok batak lah. Sa'a saya bertemu umur Malin anak ya. Pak sao falal, maya manjalek ngai. Ina, kenera pede on ngai ya. Ma ere, geraya ere ya. Male ina nga ola ere. Ma oi, ma oi, ama. Enak tang nai singa udape ya, ma oi. Apa udape, ma oi? Kita baru kena siram nai ya. Anak uye, mansa anak sing ogeraya. Dai ure. Dai, ma oi. Tuai maman bengi. Mari nyere mata uye tai yang era. Hei ise, ai daya mae marantau, malah pentak Bahri mek kapan we. Sa'a nitida ijin mek mak ne. Ai daya mae marantau, malah pentak Bahri. Teman melo tu, tidak buka me. Ai daya mae. Susah mak ne. Ai jadi mang o mae, a Malin. Alah, ai oi. Apa banyak ai o mae marantau. Ada apa mak oi? Atau lek babah dia lek o. Kau kan nak mak, tak guna sehat-sehat ni. Oh ya, aifak o malibu magi surat. Sa'a Malin ere alek Pak Bahri berangkek sia mek taman we. Babarang buhari ek bahak asen, akhirne sila lentuk ek tujuan da ya. Pak sao falal, aida sira manjua mai da ya. Alhamdulillah, nai da ya maheya laku. Mai dare rumah kamu kaya tuhur mahawali nai. Alek doya seruman toy, apel dapek ise, dijual, mukumpul kepengnya, ang ia kayo. Sila fai sa eden ni enak mamane. Kakaya, mare hewaya, mempone keraya sila kaya. Karano ang sia samo rada, singkek curito, hawel sia. Ama ang ia mali bumek makne. Kau ni rada. Ado ni mu ya mangirim surat. Teman melambe, Pak Bahri ere balik ia mek hampung. Beserok ia lek mak ne Malin ya. Malin ere aidang ia balik. Mangalik bilok ne sebel. Kean nyahan mak ne Malin ere, betul ya Pak Bahri, balik ia Malin ya? Angawe wa alia eteng alai. Dengan melako. Ama ro teise Malin ere. Angalik bilok ne sebel. Malin ere, ida-ida sia alek lafe ne e amon bilok. Sa ama ne Malin ere, Nati ram Malin ere. Panjang ni kajar. Sa ama rau ia mak ne Malin ere, Malin o, anak o. Sa Malin ere alek lafe ne ere, turun ia tek bilok. He angkal. Mak ne Malin ere, kanjani palu anak ni ai aling-aling. Anak ale mak mo. Kaan nyahan lafe ne ya, ado ya ye nyahan anak mo. Muhan medeo mak mo yang kayo ya. Mare india. Nado maso ede matua ang ia. Karano Malin ere ang ia au mek lafe ne, niruhon maknya ungkil sawi. Hei, sila fai poro. Wengan nau. Ado o ma medio. Kaunan mua poro. Makon tua-tua. Ado o ma sesek. Macam nak tambal. Ado o ma medio nau. Sa Malin ere berangkat sia. Mak ne ere umanggai. Kani doa mek Tuhan, ya Allah, muba ingin mek anak o ya. Muba ia lehep. Saa wa ia maro amak ne ya. Makam sone pano. Mali badai, mali olol, mali bobo, mali lilit. Wow! Disembar kapal ne Malin ya, manjadi batu. Lafe ne ya, Malin ya, manjadi batu. Sahinggo lentok dumaar, lain kaenak eting alai. Sebelum ulang tahun, alek lagu o sao nau wale. Kapal batu tene muara padang, muara padang. Karano apa mesila fai rupawan. Ina kandung ni tenang ni yang kulan. Karano apa mesila fai rupawan. Ina kandung ni tenang ni yang kulan. Jadi tek curito ngo ere, ai fa ita malawan mek orang tua lawale. Ai fa ita we Malin Kundang ya nau. Ulang kau balik doa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.